Обсерватори археологи белгалъяь, Эсмурзен Ӏам ераш, кхоарта Эсмурзен Ӏам я, аз дийцар из срок. Ераш Эсмурзен Ӏам, цӀунашка из сигенах хьежаш, сеташка хьежаш, тӀаккха мазлолча хӀаман ший цӀераш хиннай. Вай из цӀераш дукха ераш я, цхьацца ераш я сай, да, охранный чагӀа, Далгат Башира дӀаязъяь, сай цхьацца ераш. ТӀаккха цхьацца ераш вай метта, цхьацца хӀамаш, цхьацца терминаш вай метта, из тахан дехьа, из гирин дибис ваш ваттар, малх цӀарбалар, малх цӀаболар, зимнее состояние, малх цӀаболар, малх цӀарбалар, иштта хӀамаш вай цига дисад, хӀанз сетка, борт, малх яхаш терминаш лаьтта, дани, кхы яхаш терминаш я, тӀаккха Ӏуйран сетка, маьркӀажа сетка яхаш, уж вай леладеш хӀанз, ну, тахан метта цхьацца цӀераш леладеш, ну, къулба сетка, цхьа ераш я, цхьа ераш я, вай, я ца я, да, ца книжкаш, да, юха. Вай, я ца я, юха, да, Далгат чагӀа язъяь, цар цигара хьатӀахьа яйца, хьатӀахьа. Иштта цӀераш хьавӀашагӀтехар аз, аз ераш вӀаши кхы дошлаг арадаккха лаьрхӀа, ерриг терминаш гулъяьнна, из вӀашагӀтехар яцар, из хьалха да, цхьацца белхаш деш, цхьа болх бар са, ну, зӀамига болх бар, из вай мифологи, сетка хӀаман терминаш, вай небесные объекты ингушской мифологии, цхьа статья яр. Иштта белха бучанга язык тахкайраш, тӀаккха, да, из йоазонаш, берашта йоазонаш деш, Маскханов Ӏомар ес из дешаш хьагулдеш, хьавӀашагӀтетташ, из юстара доахаш, тӀаккха сен эшаш да дешаш, берашта царца фаьлгаш, хӀамаш, дувцараш, сяжеташ. Иштта хьавӀашагӀтеттар, тӀаккха хӀанз укх шера, вот, ка директор Андерсов да, из да вена. Цунгахь аз арадаьнна дийназа, дийназа баьцо вожа дошлаг, дам я, балай верси термин дошлаг хьакийчдеш вена. Цудухьа яккха, ераш сай дошлаг гижда со цига дадажа, компьютерча, фаьлдеча, да. Кхерий цӀераш, кхераш, кхераш, кхер, тӀаккха со лоаца тӀаккха кхыдола дошлаг гижа, ераш гезгдара аьха, хеташ ер хьаийца, ер хьашир дилера, хьашир дилера, да, интернетча хьажа, хьажа, ер терминаш хьаийца, эрсий меттала, Ӏилман терминаш, тӀаккха цхьа ераш да, юха долаш дола гӀалгӀай дешаш ца, цхьа шан калки еш, цхьа ераш таржам деш, иштта хьавӀашагӀтетта терминаш, тӀаккха ераш. ТӀаккха иштта цхьа зӀамига книжка хинна, арадаккха йиш йолаш хӀама да, иштта эсмаза вогӀа эсрогӀу цхьан вашни дачана хьатӀехьа хьажа. Хьал Нурдин, укх тӀера хӀанз гӀин бухера тач дий, северная корона. Калки, эрсий меттала яккха калки, вай гӀин бухе, южный полушарий вай цӀераш хиннаяц, цига хиннаяц, цига лидаци цара, ца да из. А гӀин бухе северный короны. Цунна хинна хӀуд гуйце скальки. ТӀаккха ерда богӀа яхар. Ер? Из фу бахьанца кхаьча, из мича денз, ерда богӀа яхар, вай мифологи, вай мифаш гелажи, кхетам болаш вай, цига ерда богӀа. А вай гӀалгӀашка ма хиннабий ерда богӀа. Юкъера опорный столб волча бонушка, гӀалгӀажи, нахчи баш гӀалгӀажи. Ал тӀехьа гӀалгӀашка арадаьнна вай цӀенош детталча, вай цӀеношка беш хиннаб из, цӀен юкъе богӀаш хиннаб, цу тӀа из перекрытие фалца, из хьатӀадилаш хиннай, шоллагӀа гӀатта, цу оагӀув перекрытие, тӀаккха иштта богӀа ерда богӀа хож вай, гӀалгӀашка ерда богӀа хиннаб, цу ерда богӀа вай фу лоархӀаш хиннад аьлча, е дини сигде хьалъяьца ерда богӀа, е дини никъ ерда богӀа латташ, священный столб яха ма хиннаб ерда богӀа. Храмовый столб или священный столб, иштта священный столб. Кхетам хиннаб ерда богӀа яха, тӀаккха из цудухьа оаха из юкъе хьа из Ӏилмашка хьаийца, вай мифашка хьаийца, кхетам ба ерда богӀа яха. Ерд, чем-то это созвучно слову ерды. Ну, ерд яхар храм, священный, а то что? Ерд, святилище, я. Священный. Священный, а то что? Ерд. ТӀаккха дӀахо хӀанз вай Нурдина дийцади вай. Хаттари, жопи цу деш оаххе, цу нагахьа санна хьастагӀа оаха дийцачо, дийцачо сов тӀаккха меттаца. ХӀанз аз ахьа дедих ац, Нурдин, ер со дӀаараваьнначул тӀехьагӀа гӀалгӀай меттала Ӏояздеча хана кӀезига кхы тайпара моттиг хул хьона. Кхы тайпара. Алапаш кӀаьддеш, кхы тайпа аьлча, тахан латтача грамматикал совгӀа, хӀанз лйи, гайи, эргаи долаш, иштта зовне къор мукъаза йолча метте кӀаьда хьарак оттаеш. ХӀаьта из моттиг а кхы дӀахо вай юкъе хулаш йола дифтонгаш ца хьекхе, иштта Ӏояздеш. Уж, ма аххеташ. Дифтонгаш-м хӀанз вай леладеча орфографе оттае йоагӀаш я уж. Из цун никъ бихкай яц. Уж шоай мичахьара мишта оттаяьр аьлча, йоагӀаш я, ИбрахӀим, сенна оттаяьр? ИбрахӀим вий, из, ИбрахӀим. Аз да, ИбрахӀим. Аз да, ИбрахӀим ва оттаяьр, цо фу аьннад. Уж дифтонгаш шоай безам болча оттайой, шоай безам болча ма оттайой. ТӀаккха из ма оттайой, шоай безам болча аьнна, оттаяь уж иштта дӀадахад вайна. Уж вай хӀанз язъяьча бокъонех, орфографе бокъонех оттае йиш йолаш я дифтонгаш. ХӀаьта вай ца оттаеча уж, уж дӀа ма дий, тӀаккха из оттае веннар цу тӀа дӀаденад, хӀанз из гӀалат лоархӀаш. ТӀаккха уж дифтонгаш ца оттаеча, из нийса Ӏодешалац. Ер гӀазкхий мотт вайна гинца боаларе, вай уж дифтонгаш йоацаш, уж кӀаьда хьаракаш йоацаш, вай барт а баь, иштта Ӏоязде, иштта Ӏодеша, иштта кхетаде вай аьнна, барт а баь дӀадаьле. А вай мел чӀоагӀа барт бой, гӀазкхий метто ӀотоӀабу вай мотт ишколашка. КӀира гӀазкхий меттала дийша, дийша, цхьан сахьата, шин сахьата бера гӀалгӀай меттала Ӏодеша аьлча, цу гӀазкхий меттала ший Ӏомаш тайпара дешаргда из гӀалгӀай меттала. Цудухьа уж оттадича, цудухьа уж дӀатӀаэттад ер. Из насущная необходимость оал цох. ХӀанз хьехархой кхы меттала, из ца оттаеш хиларах, юхамаччахьа хьехархой деша юхамаччахьа. ТӀонча геттара харц Ӏодеш, хӀанз волга, саг волга хов сона аьлча, из волга аьнна Ӏодеш цар. Фаьлг аьле деш, хӀанз хьехархой деша, бераш кхоадда. Из йоагӀаш я, из хьарак дӀаоттаде ший метта доагӀа. Цудухьа из кӀаьд, кӀаьнк, йиӀиг, там, фаьлг, кхыдола дешаш, вольга, дольга, кӀаьда хьарак дӀаоттаеш, харц Ӏодеш. ТӀаккха дифтонгаш ца оттаеча, хӀанз Ӏоязде ца Ӏийдаларе. Сона в, е, з, а Ӏооттаеча, фу яздаьд цига? Веза яздаьд цига, веза яздаьд цига. Дифтонг, и, е йоагӀаш дифтонг оттаеча, сона веза саг ва из. Сона веза саг ва из. Из ховргдолаш фу яздаьд. ТӀаккха вай кхо а да вай. Вай цхьа язду, цудухьа хӀанз ер йоазув вӀаштӀехьа дац. Из кхоалагӀа да, хьадаь да лард, лард да. Аш духьа язъе, эсала долаш, компьютераш долаш да, из Ӏооттаеча, лард, ну, хьона бокъонца хьо деша Ӏомавале, хьо деша Ӏомаваьнна веце ма, хьона деша дац, лард деша Ӏомавале, хьа мел чӀоагӀа мотт валлалца хой, безам бале беце, нийса мара Ӏодеша йиш яц цига. ДоагӀаш тайпара. Укхаза деша, укхаза, кхыдар долаш, ши из лард Ӏодеша ховчо, хьакъ мача лард Ӏодеша, нийса мара Ӏодеша йиш яц цига. Цхьаккха кхыча тайпара деша йиш яц цига. Вай мотт ба, вай йоазув да, мотт бар вай, вай йоазув да, из нийса Ӏодеша йиш йоацаш, вот, къаьстта берашта, из меттаца кӀезига болх бечарна, даим хьо меттаца болх бечо Ӏодеша дезаш да Ӏама. КӀезига хьо, хӀанз ераш дӀаьхий лоаций юкъера, ишкоа вай хала дезаш, хӀанз, веза, оза, и доагӀар ваза. Ер дифтонг Ӏооттаеча, ер веза аьнна кхетам ба цу сахьате. Ер веза да, ер веза да. Вай хӀанз из е мотт ой оза, и, е ца оттаеча. Веза, веза болча. Деррига кхетам дац, физага. ТӀаккха ераш, хӀанз тамаш аьнна язду вай. Тамаш ер. Укхаза Ӏоязъяьр фуд? Тамаш да укхаза Ӏоязъяьр. Да. Тамаш да укхаза Ӏодийшача, тамаш да, тамаш да. А ер доагӀаш да, из лоаца а вай укхаза даларе цхьан тайпара, иштта аьнна, вешта аьнна лоаца. Тамаш аьнна, ши деша, деша деза Ӏодеша дар. ТӀаккха дӀаьха а да вай цхьаькха, укхаза юкъера а далаттар, тамаш. Вай из лоаца а далаш дар вай, Зорбика хьакхала алфавита юкъе, ер из да, хӀираш леладу из, хӀанз вай дӀакхессад. Иштта из дарий? А, е вӀашка оттадаь. А, е вӀашка оттадаь. Из вай хинна алап да из, вайна юкъе хиннад из, вай метта, вай нохчий ӀотӀадоагӀа, вай юкъе леладаьд из, вай дӀакхессад, хӀираш леладу, кхычар леладу, из лоаца а доацаш, вай мегаргдац, вай мотт, йоазув лард дӀагӀоргбац. ХӀанз из лоаца а Ӏооттаеча, из доагӀача метте, из кӀаьда хьаракаш Ӏооттаеча, атта Ӏодешалу из. Ну, цига фу дита мегаргдар, хӀанз из орфографе тӀара из дерг да, берг ба яха моттиг, из ргд юкъе оттаеш да. Иштта дита мегаргда аьнна мотт цунна, хӀана аьлча из овла бохабе боацаш, деша овла. А дедда аьлча, дер ма дий, овла дерг ба, дедда аьнна, оалаш тайпара Ӏоязъяьча, овла боху боцан ца да. Из моттиг, барт бе, из моттиг, оз дерд, берб язъяь дале, дедда, бебба аьнна, хьадеш диве. Из цу моттиг жет мегар иштта, иштта язъеш цхьан тайпара долаш, авал, да, авал цхьан тайпара долаш. А вож мал да хьама ве, атта лиш хилча, хала хӀама дац из. Из дӀаьхий лоаций юкъера а ши дашта вадатат, да, иштта ватта дӀаьха а хьаде, иштта ватта лоаца хьаде, дӀаьхий лоаций а даш хьакъаста, уж йоагӀача метте кӀаьда хьаракаш да, дӀаотта, и дифтонгаш вай юкъе хьеча, вай атта Ӏодешалуш, пагӀа дӀаобал, бахт бу. Пишется, так и читается. ХӀа, без дополнительного. Атта, да, бераш, тул би бац из, тул би дац, да, бераш, ту, фу, мотт гоама балийц, хьадза ишколо мотт бераш гоама балийц. Гоама баболаш, деш санна да учебникаш, хьа мел жу да учебникаш, гоама луболаш хьаде. ХӀана аьлча цар Ӏийш жу тексташ хӀанз бераш да, цхьалар каш, шолаш лазница, хӀанз бераш зангал царна чи, вожу фиазя тогӀозе хьажи, цу хита цар. Цар Ӏодеш, деш, цар дӀакхетабе сона хала долаш. ХӀанз цхьалаш ласи дар, шолаш ласи дар, ганг волчан, ну, так цар чиве, ну, хьадуцу гох фиазя тогӀозе. Тутай аса тӀемат яха, подиг я, фашисташ. Цу да аса тӀамат фу дий хой цо дӀакхетабе сона хала да. Фу дий хой цо, фашисташ малаш ба дӀакхетабе хала ба, цу хьалсан мила дӀакхетабе хала ба, сона из амал дӀакхетабе, сетки легиш фижи аьлча, из дӀакхетабе, из цхьа тайпара дийца деза хӀама дар, цхьа хӀама дустарца хала да царца кхетабе бераш. ТӀаккха царна цхьа цхьогала гийцаш, боргӀа гийцаш, борза гийцаш, цхьа фаьлгаш ве, из чиса бераш кхетабе дашт вар, иш хьатта хич учебникаш да, ший бера кхетамца дӀакхетаде дар. Уж тексташ йоахка цхьаккха, эггара ца езаш йой, тексташ а техаш. ХӀанз-м цу аьнна чхьакъе да, ас нагин вай, юха, я хьех вай говзал лакхъеш йолча института, дешара министерства цхьана барта бе, вай паччахьалкхен, ну, Владимир Путин, паччахь цу декхар оттадаь са долча, халкъан къаман меттала юха уж Ӏомаргаш кердадаха дешараш кхет. Из болх беш ба уж цигача метте, хӀанз йиълагӀча, пхелагӀча, ялхлагӀча классе, со сиа хиннав царца шозза-кхозза вӀашагӀкхийтта. Цигача латташ йола тексташ, Ӏа яхача тайпара хала тексташ да, революци йолча хана, ер фашисташ болча хана, юха тӀаккха цхьа кхалнаьха амнисти яхаш цхьа дувцар дар вайна. Переписывали. ХӀа. Из, да, уж хӀамаш берашта кхетаде хала доаде, фаьлгаш а, хӀанз къона, къона яхача керда арадаьнна дола тӀехьа берашта язъяь дола уж кинижкаш дий. ХӀа. Цу тӀера йоазув жикъе хьода долаш, иштта из моттиг елаьр хьа болх беш ба уж. Дика журнал да, СелаӀад да. ХӀа, цу СелаӀад да, тукха да, дувцараш, иштта берашта болх тӀа беш, цу тӀа хьайдеш. Цараш дика болх ба хьа. ТӀаккха царна из болх хьабаь, уж бутаргбоацаш, царна къахьег аьнна, цар беш белха теркам бе хоя, цхьаькха комисси. Дика болх ба. Из комисси хиларах болх дика тӀабоацар. Из, ну, дика дар хӀама да, деррига цхьанне ца цамаш латтар, тоалу дидал яндали тӀаккха. Из дика болх ба хьанца хьабувцар тӀаккха. ШоллагӀа дар да, хьадвета, мел чӀоагӀа хоза дувцаш дале, из Ӏадешал долаш ца хули, йоазув хьа метта ца доладой, юха а хьа тӀехьа мача дешта цар, сан хала хӀама деш сона, цхьан хана, ислаш классе вац чам, Албаков Жабраил поэт ва, сона тӀехьа игир из ма аз лоархӀаш поэт хӀама ца гӀалгӀай, сона тӀехьа. Ну, цхьан сона гом ван вар из. ХӀана гом ван вар, тхона из Ӏомаяьнна хьаеннаяр, сона сих тайна, аз харца хьатӀаязъяьяр, со цох кхийтта вацар цу язъяьчоа. Се ца кхийттандаь, аз харца хьатӀаязъяьяр, сона гом ван вар, сона ши оттаяьяр. ТӀаккха сона гом ван вар из, из харца хьатӀаязъяьяр. ТӀаккха из Мухьаммад яр, берашта из Ӏа ца дезалуш хилча, харцар ца Ӏадеш хилча, гом бу царна из текст, из мотт гом бу царна. ТӀаккха цхьа нийса хьаӀомаяь, нийса хьатӀаязъяь, нийса хьаӀомаяь лайца тӀехьа сона дукха везалора, цхьана аьлча из мара, аз мал бо, вай мал бо пияташка хьажача, со из мара, коммунист я, комсомол а, Ленин а, цхьа сихтаренца язъеш, кхы поэт вацар. Бухар массане язъяьяр цар, цу язъяь яцар цхьа сихтаренца, но аз из мара аз лоархӀаш поэт вар, дукха яккха дар, из мара ца лоархӀаш. ХӀанз Ӏа ювцаш йола халонаш, Ӏадешача хана, хоза де, тоаде Ӏадалар цаӀ да, шоллагӀа Ӏадешар фуд ховш хила деза, атта Ӏадеш долаш хила деза, мел я. ХӀанз хьога хаьттача тахан дукха, мишта, хьога хаьттача мишта дергдар аз. Ан, из хаттар са хӀама отт, аз, со дийша вагӀача хана, со ца дийша бе абат ераш. Ну, со юрт ваьхар хала мекъас, аз деша Ӏомабаь бола мотт тахан вай латташ йола грамматики, цунца сона дукха аттал деша. А, хьона аттал да, хьо метта чам болаш, хьо даим меттаца болх баь. А, хьона хьога мотт, хаьттача, хьона мишта мотт хила деза цӀена, зӀамига волча хана ца хадде, цӀена мотт Ӏомабаь. Иштта хьавена хьа, хьо ма нах кӀезига болаш, цар дукха бараш вай хӀанз городашка, дукха нах бахий, ераш кхыча тайпара хьалкхийна нах ба, цар дукха гӀо бола размер, гӀазкхий мотт ба, гӀазкхий мотт геца болар, ма, а я, иштта битмег бирза, атти атташ тайпара. Цудухьа гӀазкхий меттала дукха болх беш, гӀазкхий меттала дукха деша дешаш, юха кӀезига цхьа гӀалгӀай меттала юха деша ваьлча, бераш кхийга ду цар. Аз яхар хьадича, а, аз торхьарга аби ма цунна, из безам бале веце нийсман хьадеш дацар са. Дукха хӀамаш дацар де дезар. Из кӀаьда тараг да ваттари, доагӀача метте, дӀаьхе, лоаци, юкъера из кхоъ белгалдари, верциг, дифтонгаш, вай йолаш йола дифтонгаш Ӏоязъе. Уж дифтонгаш хӀанзара орфографе аз ма яхий, язъе йоагӀаш я уж, но цхьан ИбрахӀима из оттача орфографе, ший безам болчо язъяьй, вай безам болчо ма язъяьй аьнна, иштта тӀадам ца язъеш я са. ТӀаккха уж язъяьр хӀанз кхы меттала орфографе, хӀанз йолаш йола орфографе духьал яц уж язъеш. Ну, Ӏоязъяьчул тӀехьа дукхагӀчар из цун духьал езаш санна мотт царна. А, цудухьа хӀанз дӀаяха вола, хӀанз дӀаяха еза вола. Сога хаттача-м фанна вай дой, Кацоева, по-моему, объяснит. Тимуров. Тимур бар ший, аз, Дарил. Тимур ший. Вместо «э» Санна массанахьа кегар ба Тимур бар, ший йоазув да, из вицкъа вацар яц. Санна ший йоазув да, сага дешна бацаш. Цхьан кугат ваккха беза. Цхьан кугат ваккха беза, тӀаккха укхаза, да, цхьацца ма нах ба вай, хӀанз, ну, хӀанз цхьа тоба я, Коза Ӏийса, Хаваж, со, цхьацца нах ба тхоца, тха институт тхоца связь болаш я, ер аз дувцар яхар. ТӀаккха ший къаьстта цхьаннеца барт боацаш орфографеш йолаш цхьацца ма нах ба вай. Из Тимур, Тимурхан ва, цхьаккха цӀи йоаккхаш цхьацца нах ба, белхаш деш, цхьа ший къаьстта. А, из мо ба кегар, дӀа ма бар цхьан тайпара цхьацца чу я, цхьацца орфографе хьатӀаийца. Но ер, из куцам хьа ца беча, куцамаш хьа ца даддоача, наб ятта дер тахан ца бахьа из ма. А, хьабе беш ба, из ма хьабе ба куцам, вай просто фуд оаз латтар. Цхьан хана-м ИбрахӀима из орфографе Ӏояздаьд, хьаархӀийцад, из тоам хам бар, массане из орфографе хьатӀаэц. ХӀанз постановлени правительства еза йоах. Массанахьа ишколашка, из, дах, постановлени еш хилча, цхьа комисси хила еза. Из хьатӀаийца, из хьажа-хьажа, чӀоагӀде долаш. Из комисси хьаяь веце йолаш я, кхы шура да из комисси йолаш я, из комисси хьагулъе вӀаштӀехьа ца долаш я, хьагулъеннаяц из хьамаьлча, вай правительстве вице-премьер керте волаш я из комисси. Цхьан ханара ответ керте из дӀаваьннав, хӀанз шоллагӀа ваьннав, хӀанз керте хьатӀавенача, валлахӀи, боккъал хьагулъе деза, юха цига дехар деза да, оцу шиннега хьалханчарга дагар дехар деза, хьагулъе вӀаштӀехьа дац, комисси хьагулъяь, цига дийца-дийца, цар чӀоагӀдаь, иштта, ца дича ишколашка, ну, вай дукха я ишколашка, оттае мизийца, ишколашка отталургьяц из, иштта ца лакхера, Ӏа ца оттача. Обновлять де ма деза, тӀаккха хьехархой дукха бар, духьал бар, цу моча, куцамаш тахан ялта, ши да мишта бар, так, Ну, ди хӀанз, ахар хаттар дале, цхьаькха цхьа хаттар да, из кертера хаттар хет сона. ХӀанз тахан аьннача тайпара, аз айса дукха зувш латташ да, хӀанз къаьстта укх чу кагирхоша дукха зув аз хӀанз, цига интернет маз оагӀон гӀолла, Facebook, иштта ВКонтакте, дукха язду сога цхьаболча кагирхоша. Ер укхаза ишта яздаь латт, дехьа ишта яздаь латт, аккха грамматикас ишта йоах, нийсагӀа дар малагӀа да, фу хет хьона тӀаккха? Аз оал, тахан вай латташ йола грамматика, орфография, лард мий, цу тӀа, цунца шо дӀадахача нийсагӀа хургда яха хет сона. НийсагӀа дар-м, тӀаккха, ишта дехьа хотташ хилча нийсагӀа дар-м грамматика ма мий, оттадаь латташ грамматика мий. А со фу ала гӀерт, хаттар мишта да? ХӀанз тахан атта хургдолаш цу наха Ӏодеша, яздеш ма бий цаӀ. ТӀаккха хӀанз Ӏа яхача тайпара, тӀаккха грамматика, тӀаккха валлахӀи вай йиӀиг бутиш йоацаш, тор Ӏа яхача тайпара, ши-ши тайпара язъеш, кегар леладеш цхьаькхаш ба. ХӀанз цу мо ши метте нах Ӏехалургбоацаш, из кагирхошта къаьстта хӀанз. Иштта малагӀа дешаш фу а тара аха, мишта кӀалхарбовла беза уж цу мо ши хӀамах? Сога хаттача, юха яхар, грамматика оттадаь латт, тахан вай грамматика яле, сога хаттача, аз дер де деза, со ца доацаш, из дош веттача, хьегаш веце со, сайна духьал ха деш мичай са, цудухьа айса нийса язъе мотт сона. Вешта ма оттадаь латтар, оттадаь латташ ма дий. ХӀанз укхо аьнначоа тӀехьа дар аз. Из укхо яхар сен духьа сона нийса хет хой? ХӀанз аз эссе хинна, эссе книжка дешача хана, вешта газет дешаш, вай арадоалаш дола книжкаш гӀалгӀай аьлча, дешача хана, из вай бытовой оал цох, цӀагӀа, наха юкъе лелаш бола мотт бувцаш, уж дешаш хиларах, по смыслу, по контексту я догадываюсь, о чём речь. А хӀанз из вайна ховш ца хилча, юкъе бувцаш, из сразу цӀаькха юха дийша, хӀа, из даккхар аьле, ты понимаешь, ударени мича отта еза, хӀанз Ӏа яхача беса дӀаьха дар а мишта ала деза, лоацагӀа дар мишта ала деза. Но укхо яхар нийса да, во-первых, из вай дӀабувцача беса из Ӏоязбеш ца хилча, дукха правилаш хул цун, вот как в английском языке. Написано одно, читаешь другое. Ну и на самом деле, да, это усложняет, поэтому и произношение разное, ну, там много вещей. И если там в стране уже изучаемого языка не побудешь, не поговоришь там, вот, не поймёшь разные диалекты в зависимости от разных территорий и так далее. Так, из мотт да из. Ну вот, чтобы даже не усложнять этот язык, хӀанз дукхачар хӀана дешац «Сердало», хӀанз гӀалгӀай аьлча, арахьа дешац, из дешац, подписка еццох, аьлар, ахча телаш леладеш ма дий из. А из мотт хӀанз Нурдин яхача беса, вай къамаьл деча беса дӀаяздаь, из деша атта хилча, нах дешаргдар, Ӏомадергдар, из цкъа шозза дешаш оалар, кхалхарна Башагуров Мухьмад, цигара мотт Дала тоабойла цун, из дийна волча хана цо оалаш дагадоагӀа сона, гӀалгӀай мотт хац яхар фуд, в те годы, в советские, когда как бы и словари были советизмами заполнены, и современный вай аьле, из эрсий бар дукха мел бувц, цхьа юкъ-мара вай, из дика лоархӀаш геттара, современная семья я, даже йоӀ дӀалой, а, ераш типичный гӀалгӀай ба, современная семья я. Но даже тогда вот писатели, я хочу просто это напомнить, массаза очень ревностно относились к ингушскому языку. Вот цу Мухьмада яхар дагадоагӀа сона. Ай, фу яхилга да из гӀалгӀай мотт хац, деша хац яхар, фу яхилга да. Шозза из «Сердало» газет Ӏодешар. Шаьра деша волалу аьле оалар цо. И действительно, хьо дешаш, из деш хилча из лу, но хӀанз арахьа лийнараш ма бий вай дукха, эрсий мотт, Шолжа-гӀалий тӀа, действительно, когда в школе учились, вай пхи гӀалгӀа мара ца хилча, допустим, школе армянаш, жугтий, нохчий, казакаш ма барий дукха, эггара атта, вай столицале, ханнеле Шолжа-гӀалий тӀа. То же самое Буру тӀа, кхычахьа. Цигара хьабаьхкачарна, из бытовой мотт, тхьовра яхача беса, Нурдин, семьяш ма йий тахан дукха из эрсий мотт лувш. Из бытовой мотт ца ховчарна, хӀанз Москве деша багӀаш, кхычахьа деша багӀаш ма бий, царна деша хала хургда Ӏомаде. Вай-м укхаза дӀалела лелаш, из бувцарах чӀоагӀа аьле, по контексту, хӀа, ер хала деза кхер аьле, нийса да оал дош, цкъа шозза-кхозза юха кердадаьккха, из деша да, из деча да шаьра лу. А уж арахьа лелараш бий, эггара чӀоагӀа из мотт Ӏомабе безараш, ха безараш, царна нийса хала хургда, из дӀаоалача беса Ӏояздаь ца хилча. Вот цу гӀулакха, во-первых, цу гӀулакха, во-вторых, не усложнять грамматику, не усложнять орфографию. Не нужно это никому. И так тяжело. Действительно, хӀанз тхьовра Ӏа ма аьларий, учебникаш оттаду специально из мотт гонбалийта оттадеш мо. Потому что дукхадараш хьалха оттадаь учебникаш дукха хало ца еш, юха уж хьакердадоахаш, кӀезига цхьа ши стихотворени, цхьа ши рассказ хувцам юкъе бихьа, ший хьалха хиннараш юха кердадоах. Так работают, недобросовестно тоже. Хотя деньги выделяются, а добросовестной работы над составлением учебников нет. Во-первых, поэтому. Во-вторых, потому что некомпетентные комиссии создаются. И тоже иногда ощущение такое, а цу юкъе бахта нах лаьрхӀа из хӀама толхаде юкъе бахтача мо, из мотт ховраш, цун, пусть они разных точек зрения придерживаются, это даже лучше, потому что вот в споре рождается истина. Но из мотт ховраш, из мотт дагабоалараш, из мотт безараш, цу меттаца болх беш бараш, непосредственно школера практикаш, йоазонхой, кхыбараш, кхыбараш, Ӏилман дешархой, ну, цунца массадар дувзаденна болаш бола нах, печате болх бераш, иштта массанахьара уж нах юкъе болаш хила еза из комиссия, чтоб она такая дееспособная была и эффективно работала. Ну, иштта хӀамаш да, конечно, мотт цхьан когаца баккха беза. Вот из ала йоаллаш со, из алфавит оттаеча хана, уж хувцамаш юкъе даха гӀерташ, из алфавит хувца гӀерташ, хӀама баьхка бий тховр ден, вот те поэты, и именно писатели, именно Союз писателей всё время вот выходит с этой инициативой, настаивает. Сегодня дилетантство, неумение или нежелание тоже, уже всякие мысли возникают, честно говоря, когда думаешь, а почему так? Уже 22 года. Это сущностные вещи, это основа вообще нашей жизнедеятельности народа как такового. Потому что, как сказал Муса Ахмадов, чеченский писатель, я его очень уважаю, яхь йолаш саг ва из, нохчо вале, шоай метта чӀоагӀа болх беш. Он сказал: «Смерть языка — народа смерть». Хотя он не первый об этом говорит, но так лаконично, вот конкретно он об этом сказал. Из хьадер дар, из нохчий-гӀалгӀай мотт вӀашагӀбоалача хана яхар. Аз хьокхам цхьа ши дош вай хьаийцача, нохчаша «ойл» оал, гӀалгӀаша «ил» оал. ТӀаккха шоана хургдац, тхона хургдац, юкъера хьайсна Нохчаша аьнна, тӀаккха гаргда хьа, уйл аьнна, уйл аьнна, хьадер. ХӀанзар тӀаккха ульг яха дош, ульг. Ульг яха дош. Ульг язду, ульг. Ульг, да. Ульг язду. Илг да из, илг. А бера, а кхетал бе, улк хӀана яздаьд? Кул. Уй аьнна яздаьд, уй. Уй да из. Уй да. Цу нохчаша тара деза вач, хьаде хӀамаш деза хӀана. Кул, улк. Дошлоархаш хӀанз дукха хьаалхе сара, из вен, из эрсий меттала необходимость хьаэттад, хӀама дукха из, хӀана аьлча вай хӀанз тӀехьарча хана дукха дуве дошлоархаш арадоалаш, ну, ер терминологически мишта дукха дин дац, ара деррига дошлоархаш, чӀоагӀа дукха арадаьнна тӀехьарча хана. Ну, цхьатарра бац цар беш бола маӀан, цун, беш маӀан, цун цхьацца хӀамаш, значение, из башхалой, цхьацца башхалой, хӀаьта цу шийна хетар хьаяьннай, аз сийна хетар даьннай, но сога уж дукха ма дий, къаьстта дийнаташ даьржача, даьца гӀо даьржача. Из мегаргда дош тӀаккха, цу аз арахийча, со хьош, цига хьош. Аз укх юкъе дешаш лохтача да, хернега бе, вот те яр систематика, название птицы, на русском языке. Цу гӀалгӀай, эрсий, латиний меттала уж йолаш. Цигарча, иги хьалха аз, вот те яр, цу юкъе хьаяр, аз цун яржа юкъе хьай, ну, цига хьатӀаяздаьд аз из литература юкъе, цига тӀехьашка цун из болх аз, из ягӀа. Ара мел дола дошлоархаш дар, хьагулдаь дош, дош хьажа, ара мел даьнна дошлоархаш дар, со мотт дешаш яхар, сий, укхун халиш миши, дешаш, метт ма дий. Синонимы лоархӀаш цар? Цхьаяраш синоним лоархӀаш, цхьаяраш, да, да, цхьаяраш синонимаш хул, цхьаяраш, да, да, деш хул, хӀана аьлча гӀалаташ ду, цо ду гӀалаташ, аз ду гӀалаташ, кхычо ду гӀалаташ, уж нийсдар хьаоттаде деза тӀаккха. ХӀанз уж дукха ара мел ду, дикагӀа да уж, дӀанийсде йиш хургда уж, тӀаккха. Ховш нахага дӀахеташ, уж дошлоархаш да, ховш, дӀахьош, а сона дика хац мотт, из срок лоархӀаш да, сона, сона мо ма хац мотт, кхы дукха ца да хац. Молодцы, лидер вообще. Лидер вообще дика саг ва, метта бала бола саг ва, из цун цӀенна, хӀанз кхы ялх книжка аргда хац цхьан. ТӀаккха уж мотт дика ховш нах ба вай. Боккхий нах ба, Ӏилманхой ба, цхьа йоазонхой ба. Цар дӀахетташ, хӀанз сона Бадрудин дукха уж ду, ер дукха шийна из хьаоалаш яр. Харцахьа да, ер деррига аьнна дац, хӀанз хи яха дош, хи. Аз ствол аьнна яздаьд, ствол дерева. Из доацаш кхы йоккхача гаьна гӀолла хӀама йоах цо, хи. Хемаш дӀахоаде еза. Куж яхаш, куж ба хи яхаш, куж ба. Куж ба. Са йоккха га я цо оал хи. ТӀаккха иштта из хӀама куж ба. Иштта цхьацца цар хьанийсду цхьацца хӀама. Андах нах да тулу бийху аляха алфавит мо хьамет бала доги, тулу бац, тулу бац. Дезаци тулу из бац, тоже цхьан. Вал тулу бац, мотт тулу бац, метту, аз мехи, метту шин. Ответ. Тоже, метту, метта йикъи дусти, цу тоже дӀадода дешаш. Цу тоже дӀадода. Ца, кхы из варса хӀанз вай из дӀаьха-лоаца ца хилара, чӀоагӀа дукха гӀалаташ да вай хӀанз телевидене, хӀанз из ма арахьа бахачар харцахьа дешар цхьа ма дац, хӀанз укхазарчар дешар цхьа ма дац. ХӀанз цу тӀа петта дер укхаза бахачар харцахьа дешар. ХӀанз вай телевидене чӀоагӀа дукха гӀалаташ да, из лоаций дӀаьхе ца хилара. ХӀанз фура фаьлгаш яздаьд, фура аьнна деш, бераш, бераш цига хьамийца из дош. Хьалла сахь вай мел дола бераш гулду фура фаьлгаш. А что? Фаьлг, фаьлг, у нас фура, говорят, фаьлг. Фура фаьлг, вот, фура фаьлг. Цига лоаца ахал деза, фура. Доаца Ӏадаташ кхалгеза. Аз дам яндра султанага мерчкна, аз да алцан цхьа балми. Да алцан фура дац ма яна. Та цхьоги го хьад сян самана нис ялаш фура фаьлга. Йохца тушал кутамо, йоха фура йох. Да, аз мо хьад сян ца передача, ломи цеже. Хайрах йохца йиго. Дос хайр мац, хайрах. Хайрах яц, хайрах, хайрах яц. Та во, из йигӀир Ӏадаташ доа, гах дац, и доаца Ӏадат хайрах. Из же, ну, цӀераш са арахьа, из же гаьна къамаьл кхы мичаб беций, маски бахьан мичаб беций, оза нах вай же, тилда. Цу тилвеш, так вей, цхьа диша са гу, оза, аз дуашаш, дик са гу, аз дик хьехам боцу. Ну, из вей мотт мишта, из тухар ди, дах дар, из деш даха, хьаьхдар хьалха даха хуле, деш дукха да, дукха да шана. Олаш, дувцаш, яли, тешка да дяхь дувцу. Аш цу тайпара ма делаш, Ма делаш, яли, дяхь дувцу, дяхь дара, та вай, та мотт бувцар, та дукха мотт хуле, дика мотт хуле, дишана миви. Дукха мотт бувцар, вайн хьац да алц хой, да хьамажи, гӀалгӀай меттала хьадувцар. Цар мотт дика ховндаь, царга хьаэца. Тилвеча хьехам бежа, цар хьаэца. ХӀанз из цу из дувцаш да, вот, лидер кегнахи зинит, аз духчара, из тӀехьа даккха, дӀаьхдеча. Оз яхьежа, из гӀалгӀай меттала доагӀаш хӀама дац, же. Олаш, дувцаш из, вац ахадлой, да вот. Цу адар из. ДоагӀаш то хьадийшта, доагӀаш то да, да. Так, из иштта мотт кӀалг воцу, мотт кӀалг воцу, живе алапаш тӀакхалара. И вот, доагӀаш то из, ацу оттараш, доагӀаш то. Вот, кстати, хӀанз оалаш тухар, паде, просто попутно я вспомнила. В первой школе, когда я работала, Назрановская, ещё при жизни Базоркина, конференция Ирватсон, Романов и Смиряков. Ну, пригласили его, он принимал участие. И вот, когда наши дети рассказывали там отрывки из этого романа, Виты оалар, Зору оалар, тӀаккха юха Дали или Дали, по-разному. И вот я помню, он сделал очень серьёзное замечание. Я почему это вспомнила? Потому что на днях тоже вот то ли урок по телевидению, по НТК, да, вот у нас передавали. Да, Базоркина связано. И там вот произносили эти имена точно с таким ударением, как тогда наши дети в школе первые. И он вот тогда сказал: «Хьан оал оаш, яр, къян гӀалгӀай цӀераш еш, ялар, Виты ал дезар, Виты». Я вот помню, Виты, я очень, Виты, яр, ялар гӀалгӀай цӀераш, Зару. Не Зору, а Зару. Дали, Дали, я говорю, да. Дали так и есть, да, да? Ну, и вот салат, саша, Дали оалар. Да, да, Дали оалар. Дали, а, Дали оалар. И вот штярцу, и чӀоагӀа он даже с какой-то амбицией такой вот это сказал, гӀалгӀай цӀераш ма йий, уж дӀаялар кхераш, уж хьакерда яхар дог бекъа ма йоалаяй аз. ТӀаккха оаш харца аз оалаш хилча, тӀаккха сен дета аз, яхаш. Между прочим, я вот вчера рассуждала, сейчас этот его запев переводится на разные языки, там это проект библиотеки. Ну, я вот где-то на шесть языков уже я дала перевод, там, через клуб писателей Кавказа. А, очень хорошо. И вот к чему я это? Вот я перечитывала этот запев, что-то уже так, один перевод приходит, другой, ещё раз вчиталась и поняла, вот всё-таки Базоркин, он, когда там о Страбоне говорит, и многие такие исторические имена приводит, думаю, ведь запев, мы его воспринимаем как предисловие к роману. На самом деле, как мне кажется, я не знаю, может, я ошибаюсь, но вот мне показалось, осенило, вернее, что это не просто прелюдия вот к сюжету романа, а в то время ж писать-то нельзя было о многих вещах. А известно, что он и в те годы очень много работал с архивами, в архивах. Доставал материалы какие-то, это. Ваш вот историк. Мурат. Мурат. А, беседа. Вот тӀаккха цу тӀа язъяь цӀераш исторических таких вот личностей, я поняла, что это как бы был призыв к поколениям вот заниматься тем, чем занимается Нурудин. Что наша история, действительно, как недавно очень умно сказал Евкуров, начинается не с, как он сказал, Не с 20 века, а... Нет, он даже раньше. Может, я вот... Ну, Он сказал, дословно что... Я не помню. Да, да. Ну, надо смотреть вот с вчерашней истории, она вот ещё в глубину. Суть того, что он сказал, состояла в том, что вот это то, что мы называем доаланским периодом. Вот эту часть. И вот на самом деле в этом запеве там как бы призыв, обращение к тем, кто будет читать, к потомкам. Ер яздаьр тахка йиш йолаш йола ха хьаэттача, укхаза доллалуш яхар мо. Дукха кӀоаргагӀа да шоана ер, аз яздаьчул аьлча мо. ХӀанз иштта, совершенно с другой точки зрения, вот я как бы прояснила для себя. Как бы между строк, там очень много сказано между строк. И запев, цу яздаьча романал цхьайолча хана дукхагӀа лерхӀам бе безаш хет сона запев. Цу тӀа яздаьр очень лаконично, но очень глубокие вещи, которые надо читать и понимать между строк. Это обращение к потомкам, на самом деле. Белгала, роман чулоацам бий, из бал ара шорза ханца. Роман чулоацам бац. Цу дукха он шире выходит в этом запеве. Олаш, да, да, олаш, мичахь. Да. Ер хӀанз де дошлорг я, ца ма алац, да, волча хана, ер дошлорг, хӀанз математически терминаш, вай меттала, вай эрсий дошлорг, ер Султан Махьмуд. Цедолаш дохк, пхи шо гӀа дянц. Так, иштта деза хӀанз астрономически терминаш, математически терминаш, так, вож мел дола Ӏилмаш дий, къаьстта ишколе Ӏомадеш дараш, химия, биология, физика, вот, уж хьаде дезаш дар, история, из лаьрхӀа тасанца. Уж хьаде дезаш дар, уж хьаде эттача хӀанз Махьмад ший математик хиларах цунна аттагӀа да, иштта мотт ховш, физик волча саго хӀанз физика аьнна терминаш, цу дика аьнна. Ну, терминаш, к примеру. Допустим, синус, косинус, тангенс, там такие какие-то. Тангенс, котангенс. Синус, косинус, ши йош ва бар, да, да. Астрономия. Протоны, сетки довчи, электроны, хӀанз, протоны, атом. Фире, чёрная дыра, сетки довчи аьлча, хетиг йолча, Я имею в виду математически. Цига иштта, так, Шо сага хаза хӀу дийхад сона, сигалена кӀолг яьнна мотт дехаш я вай, сигалол чатих яьнна мотт дехаш я вай. Иге хьалха вей декхар ма да, иге хьалха укхаза деши, тахан саго дешац хӀама, хӀама дешац. А бер хана денз деша Ӏомаца денна бер. Бер хана денз деша Ӏомалургдолаш, цу берашта дукха книжка дӀадала деза, бесашца де, хоза де, цар дешка, тексташ доккхий ца де, зӀамига деша, дукха хила дезаш. А дукха, а дохке аьттув бале дохка, дохке аьттув бале дӀа а декъа царна ишколашка. Царна цӀагӀа хуле, ну, деш доанаш чакхбаха деза царна, ийдеш чакхбаха деза. Цар цӀагӀа Ӏадуле, из хоза сурташ хуле, цар Ӏохьожаргда, Ӏохьожаш тӀехьа цига яздаьр из, сурт дар из, цхьа Ӏаш тоаш дий хьона, Ӏодешаргда. КӀезига деш, дешаш чам, деша Ӏомалургда бер, тахан бераш деша Ӏомалац, тӀаккха дешаш нах бац. Цудухьа нах дукхагӀчар деша тигац, кхыметтел дӀа книжки автораш да кхы яхаш ба нах, хӀама нах Ӏодеша аьлча, из Ӏо ца деша, из книжка бийла Ӏо ца деша, боккха кӀалбаккха кийча бераш, керта хала да, цхьа Ӏамаш сага хала да чӀоагӀа деша. Ӏо ца деша, аз мел кӀалбаккха кийча хул аьлча. ТӀаккха ер да из косинус, синус, я не знаю, из царна дий хӀама дац, косинус, синус, ши йош. Я просто хотела. ХӀанз дешаш хул цига, да, дас кийча лажа, валлахӀи, меттала. Молодец, очень интересно. ХӀанз вай плюс-минус там. дукха дешаш да, цхьан хана эзар шу хьалха, эзар шу хьалха денз вай меттала, цу греческий меттала, латинский меттала дӀачудена, цигара го баьккха вай юхакхаьча дешаш да, вай Ӏама дац хӀанз, вай из дешаш, хӀанз цар утишта, хӀанз у юкъе дезаш бу, тип, бу дешаш, хӀанз дерригаш хӀанз дагадоха дац, хӀанз хьинар яха дош. Энергия звёзд аьлча, вай фу да, седкъий хьинар. Вай Ӏама дац энергия хьинар яхар вӀаштӀехьа. Из да из. Энергия цар цига хьинар да хьадоагӀаш да, го баьккха юха доагӀа из. ТӀаккха из мо да дешаш, вай хӀанз латинский дарж юкъе кхухь, цун овла гӀалгӀай меттала болаш я, цу деши, из дош вай гӀалгӀай меттала, из кхыча тайпара гӀалгӀай меттала болаш я, из го баьккха юха ухаш да дешаш. Цун цига чу хӀанз цу архица, хӀанз цу Махьмуд архица, математика терминаш, хӀанз аз оаха ма аллара, хӀанз 100 процент цига мел да дош нийса да аьлча, цхьацца тоаде деш хургда, тӀехьа цу хьатоаде керта арахьа мегаш, е кхычар оттадеш хуле, кхыдола дешаш юкъе кхы тоаде деш хургда, яржа хургда иштта. Цхьацца цхьа хӀамаш хӀусте йиш хул да, хӀанз ара даьнна дале, укх бетта хӀанз цхьа хӀамаш, аз муьтӀахь бийцаре, аз хьийцад, ой, хьийцад цхьа хӀамаш. Цудухьа аз, тӀаккха метто мегадар хьачуяста, вай дезар фуд, да, дешаш, тӀаккха ишколе хулий бераш. ХӀанз астрономи яц, укх седкъий Ӏилман яц, цхьацца дош эшаш хилча, ераш санна деза тахан, из дийнаташ бац оалаш. Хьаийца царна из дешаш, дош хьакхоачаш доагӀаш. Цунна хьакхоачаш доагӀе, тӀаккха из дош юкъе кхаьча болалой, метта юкъе кхаьча, яздеча хӀаман йоазонхой юкъе кхаьча, хӀанз йоазонхой эшаш хилча, атта хьажа, из дош хьалха долаш, юкъе кхаьча болабелча, иштта цу метта юкъе дӀачугӀоргда из. ТӀаккха цу метта юкъе дӀачу, цу процесс юкъе ший тоадала дешаш, цу тӀара хьатоаладу из. Из дош дӀааьлча мишта тоал, из дош, из продолжение оалача хана юкъе мишта хьатӀатоха деза из, къамаьл деча хана мишта юкъе тоха деза. Иштта юкъе даха дезар иштта. ТӀаккха юкъе долаш, долаш хӀанз астрономи хьалха меттел хӀанзалца саго язъяь, хӀама хац цунна, язъе эттача, дешаш хургда цунна, дешаш хьаийдеш, из доагӀаш дола продолжени хьалдита цунна аьттув болий, цхьа йоазув хьахулий вай астрономи, е терминаш кхы долаш, цу юкъе хьадоагӀаш дешаш. Нурдин, поэташ эггара чӀоагӀа эшаш, поэташ эшаш, да, да. Северянцеи, да, седкъашцеи, беттацеи, малхацеи, ма дий, деррига вай ма лаьца. Ер хӀама арадаьннача хана, Нурдин яхача тайпара, ер арадаьннача хана сона хетар, фу де яздаьд хьога цо, ер фуд хьо укх тӀа аьнна, атта хьажачул тӀехьагӀа дукха хӀама корадоагӀа. ХӀанз, нагахьа санна, къаьстта бакъахьа хетар сона хӀанз, е кагий бараш бий, ахана фу хет хьажача, тахан шуга ладувгӀа, шоана фу хет хьажа вӀашагӀкхийтта ма дий вай, нагахьа санна шоашта долаш дола хаттар. Иштта, иштта тахан вай хьавийха, хӀанз хьаьша, иштта вай хила лаьца, вай цхьа хӀама дар аз, Нурдин, цхьа вай хӀама дар. Цхьа хӀама иштта хила лаьца, цхьа хӀама дар аз. Цхьа хӀама вахаш, Риме вахаш, 2000 шу хьалха саг хиннав, Ферзанци. Который поддерживал литератор, музыкант. Цезарь. Нервный мозг. Цезарь. Меценат. А, ну. Меценат саг хиннав вахаш. Из Меценат, Меценат цӀи йола саг хиннав, из Меценат вайца доаллаш, вайгара дӀаваьха саг ва из, этруск хиннав ший, этруск хиннав, этруск хулийта хьабаьнна ба, хулийта венна ба, то есть вайца доаллаш саг ва из. Из Меценат яха цӀи, хӀанз укх 2000 шу ювцаш, моллагӀа нах, книжка, хӀама ара, поэташта, литераторашта, художникашта, бодача сага меценат яхаш, меценат, иштта нарицательный хинна дӀаэтта яха цӀи. Из цхьан вехьа хьаваьнна саг ва из. Из мо цхьа меценат тахан вайга хилча, рая мехьар е модо книжкаш поэташта кхоачаш долаш, ун, булаш ба, царна дукха эшаш да, из булаш бараш дукха седкъа дагадоагӀаш хулаш. Ура, еш саг. Царга кхоачаш долаш. Ер ишкола, то, что ишкола. Зато что, а то дерг. Стаж, бац вож эшаш хул, йоазонхошта, дешархошта, дийна хӀама, дийнатий цӀераш эшаш хул. ХӀанз из дийнат яха дош, дийнат яха дош, вай тахан дийнат яхача ма моттий, из керта хьакхелла дош санна, дола санна. Из дийнат яха дош, тӀолаш чура, зовр бик ватта, дош ларг долаш да. Дийнат да моллагӀа дийна хӀама. Вай оалхазарий, тӀа, са дола хӀамаш, чӀкъарий, текх, хьайбаш меца. Масса эрсий меттала. Зуккетта бар елми, жми дийна хӀама, жми, еррига же, зачи дийнат же. Ну, саг вац, е дийнат да, моллагӀа дийна хӀама, дийнат. Животное. Дийнат да. Живой существо. Тварь, да? Живой существо. Тварь, да. В хорошем смысле. Да. Не в таком, как... Из дош вай даьр да, дош вай хьадаьд, да. Из бу дешаш дош вай, вай от мал даржи керта хьакхелла дац. Вай даьр. Этимологи болх бийца беш хилча, из чӀоагӀа хала дисциплина. Цу этимологи заниматься дукха хӀама ха деза, мотт ха деза, истори ха деза, хӀама. Из моллагӀчун долаш хӀама дац. Ер же любитель же дукха ба, из мел дола къамаш да хӀанз. Это русский, это русский, яха сагаски профессор ва. Из санна, цо бала пайда бац, эти любительские, цо бала пайда бац хӀама. Цудухьа из, ну, кӀезига кхеташ волчо, из хӀамаш дилдачо, атхьаш хургда, цун тумах болчо, язъяьча хӀаман. Тешкал де деза-кх, хьан йоах, мишта йоах, фу йоах. Ну, сога хаттача, вот вы учёные настоящие, мне кажется, вы должны были как-то... Да, контролировать этот момент. Контролировать, оаха гуш дергда царна. Кхеташ хӀама чакх, может, оаха оппонировать, да, работы какие-то научные выпускать. Оаха йиш яр фуд, цу хӀаман дӀакхаьчача, иштта тхона моттача, ер харцахьа баьб, укхаза ер Ӏилманца товш бац, ер меттаца луцург харц да. Из ала йиш я, кхы рецензи ен, цхьа хӀама йиш я, а дӀахо контролировать бокъо яц. Кхы цу тӀа ер дешаш хьакхоллаш да хӀама, ер Ӏилманхой гӀулакх дац, йоазонхой гӀулакх да ер. ХӀанз ер аз ер дошлоргаш гуттар а аз Ӏилманхо санна валлалца ва бохкаш, аз тӀор къамаьл деш ма яр, да, бераш хӀамаш яздеш, цхьацца дош эшаш хилча, дешаш лохаш хьагулдеш, цхьацца файдашка Ӏочудехкаш, оакхарий къаьста, дийкъа тӀа, баьцовгаш къаьста, сеткъий, сеткъаш яц, теркнаш къаьста Ӏочудехкаш, иштта хьагулъяь хӀамашка тхьамажа, иштта тӀол хьагулъенчул тӀехьа дӀахо, дӀахо кӀезига болх беш хул, кхы хьожаш, кхы хӀама яхьа хул, дӀайгӀе, дӀайгӀе. Иштта йоазонхой болх бе дукха, масса метташка кхы, метта из дешаш хьакхоллаш, дийна долаш, из болх бераш дукха йоазонхой ба. ТӀаккха сай йоазонхой ва хала да, хӀаьта йоазонхой сагӀан чӀоагӀа вац, лоамаш вац. Ялх-ворхӀ книжка, из литературни, дукха бераш да, арадаьннад, цхьа зӀамига дале, доккха дале. Цудухьа сай иштта бокъо я мотташ, йоазонхочун санна баь болх ба ер, ер терминашца бар. А Ӏилманхо хилар а баь бац, со кхы языковед вац, историк ма вий Ӏилманхо. ХӀаьта ер историк хилар накъадоал, воча хӀаман чӀоагӀа накъадоал. Мотт хӀанз вай леж латт аьнна ЮНЕСКО цар папаш юкъе бихьаб. Из гӀадбаха, вай бараш ба дукха хьатӀаийца, вай мотт леж латташ ба ЮНЕСКО-с яха, гӀадбаха дувцаш дукха нах ба вай юкъе. Телевизоре хьахулаш ба, иштта, иштта аьннад ЮНЕСКО. Цига чу Ӏодалуш наха, цар шоай план я, из мотт бе аьнна, план йолча, план юкъе хул. Цар план юкъе веча, да, вай мотт леж латт кхерам, хӀанз дӀабаьннабар аьнна, этрускаш хӀанз вайх дӀадаьнна, хьадаьнна къам да из, этрускаш дӀа хӀана баьннаб дунен тӀара. Цхьанне из план юкъе яхьай царна, цу хана вай дӀадола деза дунен тӀара. Эзар шу оттадаьд цар шоашта. Цхьанне юкъе яхьай план. Из план чакхъяьнначул тӀехьа вай дӀадола деза да, вай къам фу дац аьнна, шоаш лаьрхӀад цар. Цар шоаш лаьрхӀачул тӀехьа къам дӀадаьннад из. Римлянашца вӀашагӀъяьнна дӀадаьннад. Из санна вай тахан вай воша, вайга из къамаьл хьадеш, хьадеш, вай керташ хьачудоаллаш, из хӀама, вай мотт леж латт, вай мотт дӀабаьннабар, вай лоархӀе, вай мотт дӀабаьннаб, лоархӀе, мотт бокъонца дӀабаккха шоана. Цудухьа вай керта чу из хӀама хьачудайташ, аз мотт леж латтац, мотт леж латташ лоархӀац хӀанз метта лоархӀаш, дошлоргаш хӀама жеце, вай меттала хӀанз тӀехьарча хана арадаьнна, хӀанз цун дагадоагӀар, дагадоагӀар аз, да, Джоханна Николсона арадаьха, гӀалгӀай, эрсий, ингли, гӀалгӀай, эрсий, ингли, ингли, гӀалгӀай, да, эрсий мотт бац, гӀалгӀай, ингли, ингли, гӀалгӀай, аьнна, цига чу Германия. Германия, Америка. Америка. Нью-Йорк, ши-кхо яц, да, из Лондон, Нью-Йорк, по-моему. Арадаьха дошлорг, да, сога да, дукха шарга да, сога должен. ТӀаккха ни арадаьха, 24 эзар чу долаш доккха дошлорг, дехала эрсий. ТӀаккха Трио Лилиас дукха болх бу, цун кхо-диъ дац орфографически, синонимаш, вож фиж омонимаш, омонимаш, синонимаш. Кхы ялх дошлорг, тӀа нина архица, Лилиас архица болх беш я из. ХӀанз тха ни из кердадаккха, из хьо арадаьнна, из, валлахӀи, эрсий дошлорг кердадаккха болх беш я из, бу тахан. Ади, Салман, Арби, эрсий, гӀалгӀай аьнна арадаьнна цун дошлорг да. Ер мо дош хӀанз из СтӀорхьов, Султыгнаькъан Махьмад, математически терминаш арадаьннад. Ер дийнаташ, ераш да, ши-кхо дошлорг да, болх, срок бу арадаьккха, ер дошлорг да. ТӀаккха уж дошлоргаш арадоалаш хилча мотт, хӀанз сона хьадаг ца дора, мара кхы а да вай арадоалаш. Куркиев арадаьха. Куркиев арадаьха. Оздой ИбрахӀим. Оздой ИбрахӀим. Тимурхан арадаьха, Тимурхан арадаьха, Мусиес, Мустасе. Аз аьннадар цунга, сона чӀоагӀа раьза вац. ДӀа эзар, дӀа эзар дош юкъе дихьад аз, ялаш кӀезига дихьад аз, аьннадар аз. Хидмет деш вадине дукха да, цхьа миллион хьа дезар, Китай, Китай мет мел дар дешар хьачийца. Иштта болх дӀаболабеш хилча, мотт валла деза латтац, Дала аьннадар, тӀехьа кхы дукха хул да. ХӀанз арадоалаш, кхы, аз маьнга тха дика арадоалаш, гӀалгӀай, эрсий термин дошлорг, арадоалаш, кхы, кхы дӀахо из болх хьаде, кхыдола метташца, немций,